ज्वजलपा स्वकुमि भाजु मय्जुपिं, थ्व खः ज्याझ्वः टाइम टु टक। हरेक शुक्रबार पतिकं थुगु ज्याझ्वः ज्वनाः जिपिं छिकपिनिगु न्ह्यःने वयाच्वनागु जुल। थुगु ज्याझ्वलय् जिमिसं सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक लगायत थीथी समसामयिक विषयवस्तु, नापनापं नेवाःतय्सं फयेमालाच्वंगु समस्या व उगु समस्यायात गुकथं ज्यंके फइ ले धइगु समाधान मालेगु ज्या याना वयाच्वनागु जुल। थौं झीसं पाहां कथं ब्वनातयागु जुल थुगु विषयलय् खँल्हाबल्हा यायेगु निंतिं भाजु रितेश मल्लजुयात ब्वनातयागु खः। वय्कः छम्ह ताःई तक युरोपय् बसोबास यानाः हाकनं लिपा नेपालय् झायाः वय्कः थीथी कथं राजनीतिक अभियानय्, नापनापं थीथी विद्यार्थी अभियानय्, नापनापं लिपांगु अवस्था व लिपांगु चरणय् तक थ्यंबलय् वय्कः छम्ह स्यनामिया अभियानया रूपय् न्ह्यज्यानाच्वंगु दु। वय्कलं थीथी कथंयुति थःयुति जीवनकालय् वय्कःयुति भूमिका दयाच्वंगु अवस्था दु। लिपांगु अवस्थाय् नेपाल भाषाया स्यनामितय्गु हक हित व वय्कःपिनिति सः थ्वय्केगु निंतिं वय्कलं नेवाः देय् दबूयुलि आबद्ध जुयाः 172 जना स्यनामि नापनापं संस्थागत ब्वनेकुथि च्वंपिं स्यनामितय्त कःघानाः वय्कलं नेपाल भाषा स्यनामि दबू निस्वनादीगु जुल। वय्कः उकियाम्ह नायः तकं जुयादी। वय्कलं थुगु संस्थापाखें वय्कलं गुकथंयुति ज्या याइ ले? नापनापं वय्कःयुति न्हापांनिसेंयुति अनुभव, विदेश बसायुति अनुभव, नापनापं राजनीतिक दलय् च्वंबलय्युति अनुभव, नापनापं विद्यार्थी कालयु अनुभव, नापनापं आः स्यनामि दबूयुति अनुभव छु दु ले धइगु बारे, थौं थुगु हे बारे जिमिसं दुग्यंक खँल्हाबल्हा यायेगु निंतिं थौं वय्कःयात जिमिसं पाहां कथं ब्वनातयागु जुल। झासँ वय्कःयात ज्याझ्वःपाखें लसकुस याये। रितेशजु, टाइम टु टक ज्याझ्वःस लसकुस यानाच्वना। ज्वजलपा। म्हं फु? म्हं फु। छितः गय् जुल? जितः म्हं फयाच्वंगु दु। आः थौं छितः जिमिसं ब्वनातयागु जुल। आः छितः जि गुकथं म्हसीके बीगु धइगु हे जि अलमलय् लानाच्वंगु अवस्था। आः छि गबलय् राजनीतिक अभियानयुति रूपय् न्ह्यज्यानाच्वंगु अवस्था खने दु। गबलय् आरआर क्याम्पस, रत्नराज्य क्याम्पसय् नेपाल भाषा ब्वंकेमाः धकाः उगु कथंयुति अभियानय् न्ह्यानाच्वंगु अवस्था खने दु। गबलय् शिक्षकतय्युति हक हितयु लागि ल्वानाच्वंगु अवस्था खने दु। गुकथं छितः न्ह्यब्वयेगु धइगु चिजय् थन अलमल लानाच्वंगु अवस्था जूगुलिं छिगु थःम्हं थःगु म्हसीका चाहिँ गुकथं बियादी? आः जिं स्वयेबलय् चाहिँ नि वर्तमानय् दकलय् इम्पोर्टेन्ट जुइ, महत्त्वपूर्ण समययु हिसाबं। अथे जुयाः चाहिँ नि आः जि तत्काल चाहिँ नि थौंकन्हय् जि छम्ह स्यनामि खः, नेपाल भाषा स्यनामि जूगुलिं स्यनामि कथं हे चाहिँ जितः म्हसीके चाहिँ द बांलाः ताः का। न्हाचः नं धायेधुन, थीथी कथंयुति भूमिका दु। दु। उ कथंयुति व भूमिका चाहिँ छियुति गजःगजः कथंयुति अनुभव, व अजः कथंयुति राजनीतिक अभियानय् वनेबलय्युति अनुभव छु दु? अजः कथंयुति अनुभव नं छकः कनादिसँ। थुके चाहिँ गथे धाःसा राजनीतिक अभियानय् चाहिँ नि जिमिसं जि अबलय् जुलुस जुल, आः जि न्हापा विवेकशीलय् दुबलय् चाहिँ जिमिसं छकः चाहिँ नि आः जिमि च्याम्ह झिम्ह जक दुबलय् नं जिमिसं व लोकमान सिंहयात पदच्युत याना जिमिसं चाहिँ नि, मखु ला। आः उबलय् च्याम्ह झिम्ह मनू मर्या, च्याम्ह झिम्हसिनं आन्दोलन याइबलय् नं संसार परिवर्तन अख्तियारयाम्ह आयुक्त। उबलय् यानाबलय् नं जिपिं हे च्याम्ह जक हे दु। अन लँय् च्याम्ह दु, जिपिं स्वयां अप्वः ला व झी गुप्तचर पुलिस चाहिँ दु खः। तर अय् अवस्थाय् चाहिँ नि प्रचण्डया चाहिँ नि मनू वयाः चाहिँ नि प्रयोगकारी सर वयाः अन थथे खँ ल्हानाः चाहिँ अले लोकमान सिंहया पदच्युत जुल। तर उले चाहिँ छौ खँ चाहिँ छु स्यन धाःसा संसार परिवर्तन याये खःसा हे प्यम्ह मनू नं गाः खनी। है, व फुक्क अनुभवं चाहिँ आः जि थन स्यनामि जुयाच्वनाबलय् चाहिँ द छौ, आः थन्थालय् छकूचा जिगु नेतृत्वदायी भूमिका नं वःगु दु। उके चाहिँ नि द हःपाः यक्व बिल का। उके न्हापा चाहिँ नि जिया लिड रोलय् मखुसां, जि चाहिँ छौ सेनाया हिसाबं जि जुयाच्वनागु जुल। यायेमाः देशय्, झीथाय् छुं परिवर्तन वयेमाः, थ्व जुयाच्वंगु चिज ठीक मजू, झीके राजनीतिक चेतना चाहिँ दयेमाः धकाः चाहिँ जीवन जिन्दगीया चाहिँ भतिचा लिपाया कालखण्डय् भतिचा लिपाक धायेमाल का। झी सोच वःसां नं चाहिँ नि यायेमाः धकाः चाहिँ जुयावली। आः वया चाहिँ नि व फुक्क परिवेशं चाहिँ नि थौंया चाहिँ जितः छौ आत्मविश्वास, छौ अनुभव, उकें चाहिँ द जाय्कल का। धइबलय् चाहिँ मनूतय्त कमान्डिङ यायेगु, व लिडिङ यायेगु, छौ नेतृत्वदायी भूमिका यायेगु चाहिँ व आत्मविश्वास चाहिँ छितः ब्वलन, व राजनीति वनाः चाहिँ, हला। राजनीति वनेगुति छिगुति जुन चाहना दु, छि राजनीति न्हाचः नं धयादिल, प्यम्ह न्याम्हसिगुति पहलं नं परिवर्तन हये फु खनी, छुं नं ज्याखँयात पूवंके फु खनी धयागुति अजः कथंयुति व आत्मविश्वास दयेधुंकूम्ह मनू। मखु ला, उकथंयुति राजनीतियुति लँपु ला सत्ता प्राप्तिया लागि खः नि। मखु ला, तर छि लिपांगु अवस्थाय् न्हाचः नं छिं धयादिल, नेपाल भाषाया स्यनामि वर्तमान अवस्थाय् नापनापं ब्वनामि, विद्यार्थी व स्यनामि जुयाच्वंगु अवस्था, व अवस्था तक चाहिँ गुकथं थ्यंगु खः ले छि? थुके चाहिँ गथे धाःसा न्हापा जि विवेकशीलय् चाहिँ, लगभग आ न्हापा ला झी नेवाःतय् वया खः। राजनीति धाल वय् सुइतं स्वये नं मयः, न्यने नं मयः का। राजनीति आयर का धाइ झीसं। तर छौ जि विदेश वना, विदेशय् खन, विदेश चाहिँ जि ताःई तक विदेश लात, युरोपय् च्वना जि मखु ला। अले अन अनुभवं छु धाल धाःसा जितः चाहिँ नि झी ला इपिंसियां यक्व बांलाः थासय् च्वनाच्वनागु। धयो झी देवभूमि धकाः धाइ। अले तिनि बिस्तारै जिं थुया वन देवभूमि धाव छाय् धाव, पुण्यभूमि धाव छाय् धाव झीगु भूमि धकाः मखु ला। थुया वंसे थन ले ठ्याक्क स्वया समस्या गन दु धाःसा समस्या राजनीति जक दु, मेगु छु गन हे मरु। समस्या ला थ्व झी थन नेपालय् समस्या राजनीति जक हे खः, मेगु गन हे मरु। व जिं थुल। थुया चाहिँ नि अले जि धायेया जिन्दगी भतिचा लिपाके चाहिँ जिं अले पोलिटिक्स यायेमाः छाय् धाःसा जिं यात ला जिगु जेनेरेसन, जिस्यां लिपा वइ जेनेरेसन जिगु मस्त जुइमा, जिगु चाहिँ जवंखवं झी त्वालय् च्वंपिं चाहिँ इमिसं नं भचा बिचाः तइ ला, थःम्हस्यां याना यात ला धकाः चाहिँ नि जिं अले भतिचा सः मसः जिं पोलिटिक्सय् चाहिँ नि अले असिं या बिचाः याना का, इन्ट्रेस्ट याना गनं दुहां वनी धइ बिचाः यानाबलय् उबलय् चाहिँ नि विवेकशील नकतिनि 72-71 सालपाखे नकतिनि विवेकशील चाहिँ चुलि वयाच्वंगु अवस्था चाहिँ नि, व ठीक नं जू, उके चाहिँ नि परिवर्तन, उ इमिगु चाहिँ नि सिद्धान्त बांलाः थें च्वन, बांलाः का, बांलाः थें चाना, अले उइ चाहिँ छौ वैकल्पिक शक्ति माव झी नं खना, उके मेन मोटे वैकल्पिक शक्ति धाइ चाहिँ विवेकशील दु जुया, अले जि उके आबद्ध जुया चाहिँ जि यक्व खँ सय्का उके, उबले न्हापां ला झीसं पोलिटिक्स धाइ अपाय्सकं मस्यूनि बलय् खँ। अले जि उके वना अब यक्व अभियान याना, अब यक्व जुलुस याना, नेपाल खुल्ला छ धका अन थापाथली नं दना। नेपाल बन्द धाव चिजे बन्द यान जुल नि थौंया दिने वया। थौं वया नेपाल बन्द धाइ मजुल। नेपाल बन्द सदाको लागि बन्द। बन्द। उबले ला आ थौंने सत्तारूढ दलय् च्वंपिन्सं वया झिम्त घुम्ने ला बानेश्वर तक लिना नं हयु। अले गुलि मनूत चाहिँ नि खुसी जुया हन लें लें च्वना हन ल माला छिम्त तानोर का ल न जिमिसं ला सुनापं बाना यानो मखु पर्चा जक ठक्क जना च्वनी खः। मखु ला। अले ल छिन्त तानो जि धाल ल मनू चाहिँ खुसी जुया ल नं त्वंकी छाय् धाःसा थ्व खँ नेपाल बन्द छाय् बन्द यायेमाः धाःसा झी समृद्ध जूपिं मनूतय् ला कमाल छेँ बुँ दुपिं ला थौंसं नेपाल बन्द जुल ल्याः मरु, निन्हु नेपाल बन्द जुल ल्याः मरु। तर व न्हिया न्हि कमय् याना नइपिं मनूत लँय् चाहिँ नि सुयां हासा पसा तइच्वंपिं दु, सुयां चाहिँ ठेलगाडी चले याना नइच्वंपिं दु, सुयां ट्याक्सी चले याना नइच्वंपिं दु। इमित ला छन्हु नेपाल बन्द जुल ला, इमित निन्हु स्वन्हु जुल ला, इमिसं नये खनी मखु, तुलना मखु, थाकु जुल। अथे जूगुलिं नेपाल बन्द सदांया लागि बन्द यायेमाः धाइ। जितः मनय् वन का। जितः नं अज्याः थुके जिं सहभागी जुइमाः। जिं थुके चाहिँ याःमाः धकाः चाहिँ नि, जिं उइत जिउके याना, व जिमिसं सक्सेस नं याना। आ उबलय् जिं जक यानु सक्सेस मखु। तर जिपिं, जिथाय् यक्वसियां याना, छम्ह नेतृत्व याना चाहिँ नि सक्सेस जू। उके चाहिँ सफलता जुल, अन उना न्हाचा लोकमान सिंहया खँ ल्हाना नि, मखु ला। आ यक्व खँय् चाहिँ नि अले जिमिसं चाहिँ नि परिवर्तन हयौ दु। वया परिवर्तनया छौ चाहिँ वैकल्पिक शक्ति माः धाइ। असिं नं चाहिँ नि 74 सालय् यानावलिं 78 सालय् सायद व कारणं नं बालेन चाहिँ मेयर जुया त्याउ खः। यक्व चाहिँ नि स्वतन्त्र शक्तिपिं वल। छौ न्ह्याउ चिज नं छौ स्टार्टिङ जुइमा। जस्तै वया ला छि छौ नेपाःया उति राजनीतिक विकृति विसंगति खना पोलिटिक्सय् वनेमाः छुं नं नेतृत्वदायी भूमिका वन धाःसा तिनि सम्भव दु, थःगु खँ तयेगु निंतिं धकाः चाहिँ छि ताःई तक विदेशय् च्वनाः नं ल्याः झायाः चाहिँ पोलिटिक्सय् वये धुंकूम्ह मनू। आ लिपांगु अवस्थाय् छिगु आबद्धता राजनीतिक रूपं खने मदुनि। व चाहिँ छाय् ले? व चाहिँ छाय् धाःसा विवेकशीलय् वनबलय् विवेकशील अले लिपा विवेकशील विवेक हे मन्त? मखु, विवेकशील चाहिँ नि विवेकशील साझा जुल का। साझा जूबलय् चाहिँ न्हापा रविन्द्र मिश्र न्हापा नं तःकः मछि छौया जुया वनी असिं यानाच्वंबलय् न्हापा रविन्द्र मिश्रं विवेकशीलत गन्य मयाः, विवेकशील चाहिँ जिपिं मस्तय् जक अप्वः दु। छौ असिं मरु, उके हानं धिबाय् पावर मरु। जिमि ला यक्व मस्त मस्त जक दु, उके युवातय् छौ असिं, युवा अगाडि अघि बढ्छ, देश अघि सर्छ धकाः जू जुल। अले रविन्द्र मिश्रं चाहिँ नि उके त विवेकशील धाःगु पार्टी थें मताय्कू का। जब रन्जुइ चाहिँ नि 23,339 भोट वल, अले व धुंकाः चाहिँ व सन्धि याः वल का। सन्धि याः वल, अले उके चाहिँ का जिं नं भोटिङ याना, उज्ज्वल थापा, उके तत्कालीन उज्ज्वल थापां चाहिँ नि उबलय् जितः चाहिँ नि का थौं थथे यासा थथे जुइ धकाः चाहिँ नि खँ ल्हाःबलय् का ज्यूसा अय्सा चाहिँ जि छौया जुया वन धकाः धया। तर उके चाहिँ स्वलाति लिपाया रविन्द्र मिश्रं चाहिँ भतिचा पक्यन का। अले जितः भचा न्हापा थें छि वितृष्णा धाइ नि। अले व धुंकाः जि ब्वनेगु नं सुरु याना, नेपाल भाषा ब्वनेगु नं सुरु याना, भचा ब्रेक काये माली थें च्वना, अले जिं व धुंकाः चाहिँ ब्रेक कया का। व धुंकाः ब्रेक कया, बिए नेपाल भाषा हानं ब्वना, अले अन हानं एमए कन्टिन्यू याना, एमए याना लगभग सिल हानं बिएड याये त्यनागु दु, मखुला। व सिलसिलाबद्ध रूपं चाहिँ नि, थुकथं वन धुंकाः। छौ राजनीतिक रूपमा परिवर्तन याये धकाः ह्युपा हे धकाः जुन राजनीति क्वब्वानादिल छि, मला, व विकृति व विसंगतियात खना चाहिँ छि हाकनं छौ अध्ययनया ति सिलसिला चाहिँ छि न्ह्यज्यानादिल। आ लिपांगु अवस्थाय् ला, जस्तै खय्‌त ला विद्यार्थी संगठनत नं यक्व दइच्वंगु अवस्था दु। दु। मखुला, छि छम्ह राजनीति वनाच्वंपिं मनूत या विकृति विसंगति न्हाचः धया विवेकशीलय् दुपिं मनूत अप्वः धइथें अन च्वंपिं पार्टी च्वंपिं उयुति समानता, उयुति ज्वलिंज्वः विचार व सिद्धान्त मिले जूगु न्हूगु राष्ट्रिय स्वतन्त्र पार्टी नं यक्व मनूत आबद्ध जुया अन सांसद, मन्त्री तक जुइच्वंगु अवस्था दु। मखुला, झी उदाहरणया लागि क्षेत्र नम्बर 8 याम्ह विराज भक्त श्रेष्ठ कियाम्ह ज्वलन्त उदाहरण जुयादी। मखुला, वय्‌कः न्हापा प्रदेश सांसद विवेकशीलं, आः वय्‌कः, मखुला, सांसद, प्रतिनिधि सभा सांसद जुइच्वंगु अवस्था दु, नाप नापं मन्त्री तक नं जुइत ताःलाःगु अवस्था दु। उकथं चाहिँ छि चाहिँ ट्रान्सफर थुकिति राजनीतिया निंतिं राजनीति यायेमाः धाःगु थासय् मवःसे विद्यार्थी जीवनकालय् चाहिँ वनेमाःगु उ छु व बाध्यता व छु खः? व चाहिँ नि छौ जिं थःम्हस्यां थःम्हस्के छु ताय्‌का धाःसा थौं जि छिनाप खँ ल्हानाच्वनागु दु। मतलब जिके अध्ययन मगाःनि खनी धाइ चाहिँ जिं ताय्‌का। गुबलें नं अन छौ नेतृत्वदायी भूमिका वनी या छुं नं यात छौ अध्ययन माः। जिके चाहिँ न्हापा जिं यानाच्वनु, जि म्यानेजमेन्ट फिल्डय् ब्वनाच्वनु जुल, टुरिजम, होटल म्यानेजमेन्ट ब्वना। जि स्विजरल्यान्डय् वना टुरिजम नं याना, होटल म्यानेजमेन्ट। व ब्वनाच्वनु चाहिँ जितः चाहिँ, जिं पोलिटिकल साइन्स कया लिपा बिएले ब्वना, जिं पोलिटिकल साइन्स व नेपाल भाषा कया ब्वना। व चाहिँ सारा जिके अध्ययन मगाः, पोलिटिक्स सम्बन्धी अध्ययन मगाःनि जिके। गनं नं वना थेना नवायेत खँ ल्हायेत, खँ ल्हायेबलय् चाहिँ नि गनं वना जिं थथे खः, थ्व खः, थथे खः धकाः धायेत चाहिँ नि जिके थः कन्फिडेन्स व्यक्त कन्भिन्स यायेगु पावर मरु, उके लागि क्षमता विकास मरु। क्षमता विकास यायेत जिके अध्ययन माल। व अध्ययनया सिलसिला नं जिं थ्व खास ब्वनेमाःगु खः। अले ब्वनानु कारण नै वहे खः। छिं नकतिनि धयादिल, छिं होटल म्यानेजमेन्ट सम्बन्धी स्विजरल्यान्डय् ब्वनादीगु धकाः धयादिल। नाप नापं ताः ई चाहिँ छि वैदेशिक रूपं हे छि पिने च्वनाच्वंगु अवस्था। होला। लिपा नेपालय् लिहां वयेमाःगु या नेपालय् व छौ विदेश वनीगु ला थौंकन्हय् नेपालय् छेँखा पतिकं वनाच्वंगु अवस्था दु। छौ मनूतय्‌ति म्हगसय् दइच्वंगु अवस्था दु। विदेशय् वनीगु ध्यबा कमय् यायेगु धकाः अन युति जीवन हनीगु धकाः। तर छि चटक्क अन युति जीवन नं त्वःता झाइदिल। अन युति लाइफस्टाइल फुक्कं त्वःता छि चाहिँ नेपाल लिहां झाइदिल। अझ नेपालय् वयाः नं पोलिटिक्स ज्वाइन यानादिल। पोलिटिक्स नं मजिया हाकनं छि विद्यार्थी जीवनय् वइदिल। विद्यार्थी जीवनं नं हाकनं छि छौ स्यनामि युति भूमिका वइच्वंदिल। तर थीथी कथं युति भूमिकायात छिं एक स्वइबलय् चाहिँ गुकथं क्याल्कुलेसन यानादी? जिं प्रायः याना जिं छाय् यानाच्वना, गथे यानाच्वना धइ सोचे यासें याना, जिं छु याना, जि गन थाय् लाक दु, उके जिं गय् याना बांलाक याये। न्ह्याबलें जिं चाहिँ नि छौ न्हापांनिसें बानि छौ अयो। जि थःम्हस्यां चाहिँ नि, जिं छु यानाच्वना, अन जिं बांलाक याये। अन व सिधल, अले मेगु यात धाःसा हानं उके जिं बांलाक याये। आः धाइनि न्हापा जिं थ्व पोलिटिक्स चाहिँ समस्या खनी धकाः देशय् वया चाहिँ नि, देशय् वये निगू कारण दु। छौ ला थ्व जिगु झी न्ह्यागु हे धाःसां झी सनातन हिन्दू धर्म, झी छौ संस्कारं झी नेवाः धर्म धाये जिं अवश्यानं। झी नेवाः आः ब्वना सिल जिं, वहे नं खना सा ब्वनेमा। नेवाः धर्म धायेगु हिन्दू धर्म नं मखु, बौद्ध नं मखु, क्रिस्चियन नं मखु। झी नेवाः धर्म अलग हे दु जुयाच्वन। मखुला, आः जिं ब्वना सिल। झी नेवाः संस्कार खनी। जि व दव संस्कारं लित हो खः खास। जिमि मां अबु स्वयेमाः, जि याकः काय्, जिमि मां अबुया सन्तान। जि र जिं छु खः छौ स्यू धाःसा, न्हापांनिसें जिगु दिमागय् छु दु धाःसा, जिगु मन मस्तिष्कय् छु दु धाःसा, जिगु थासय् जिमि मां अबुया निंतिं स्वयं रामचन्द्र भगवान या विष्णु भगवान हे वयाच्वनाबिसां इमिगु मन शान्त जुइ मखु। जिगु व थासय् जि हे च्वनेमाः धइ चाहिँ जिके न्हापांनिसें दु का। मेन मुख्य कारण व छौ नं खः। व छौ कारण जुल, मेगु देशय् चाहिँ नि राजनीतिक समस्या खनी धकाः चाहिँ व निगू कारण जि लिहां वया थन छु याये फु याये। धइबलय् रितेश मल्ल चाहिँ वर्तमानय् म्वाइम्ह मनू। भविष्ययात कयाः चाहिँ च्यूताः व ग्याःचिकु तयाच्वनीम्ह मनू मखु धकाः धाःसा पाय्छि जू ला? जू। भविष्य जिं सोचे याना मयाना, तर जिं चाहिँ छु विश्वास याना धाःसा भूतकाल स्वयाः, अनं चाहिँ ज्ञान कयाः भविष्य, वर्तमानय् बांलाक यात धाःसा भविष्य थः हे बांलाइ धइगु चाहिँ जिं विश्वास याना का। जस्तै आः छि विद्यार्थी जूवंगु नं उलि अःपु जूगु अवस्था मरु। छि भर्ना जूवन रत्नराज्य क्याम्पसय्। गन नेपाल भाषा मरु थासय् चाहिँ अन चाहिँ छिकपिन्सं चाहिँ नेपाल भाषा ब्वंके माल धकाः चाहिँ अन छिकपिन्सं चाहिँ उकथं चाहिँ न्ह्यज्याःपिं मनूत जुल। छु गन गन मछिंगु, मछुगु थासय् चाहिँ अन चाहिँ रितेश मल्ल वनाः चाहिँ अन सुधार यायेगु कथं युति भाला कइच्वनागु अवस्था खः। मखु, आः व समय नं हौ, इलं हौ चिज जुल का। व छुं नं चाहिँ नि जिं धाइ नि, जिं चाहिँ लाइफय् जिगु जिन्दगी चाहिँ नि छुं नं याये धकाः चाहिँ नि जिं समय इलं छु हल उइत जिं स्वीकार हे याना वना। जि ला खास आरआरय् नेपाल भाषा ब्वनिउ धकाः चाहिँ नि दिमागय् तया वना वल मखु। तर छु धाःसा जि विवेकशीलं चाहिँ नि आः कम से कम वडा अध्यक्ष तक नं बिए पास जूपिं यायेमाः, छुं नं अछिं यात चाहिँ नि स्नातक यानातःपिं जुइमाः धकाः चाहिँ नि खँ वःबलय् जि व शिवराम मुनिकार किजा, मैतीदेवी, वय्‌कलं चाहिँ नि न्हापा दनादिउ खः चुनावय् 74 सालय्। जिपिं निम्ह चाहिँ नि ब्वं वना। वनाबलय् चाहिँ नि रिदेन महर्जन, नेवाः विद्यार्थी युनियनया नायः, रिदेन महर्जन व अले इन्द्रमान महर्जन चाहिँ नि लुखाय् च्वनाच्वं। इमिसं चाहिँ नि दाइ छि नेवाः मखु ला, नेपाल भाषा ब्वनिउ मखु ला धकाः ल, जिउ ला सय चिन्ह यक्व मिखां ख्वबि वइ थें जुल। अथे याना मजिल धकाः चाहिँ अब अन संघर्ष याः नेपाल भाषां साल छितः। अले छाय् धाःसा नेवाः ला झी नेवाः खः, नेपाल भाषा ब्वनेमाः धकाः ला मचांनिसें ब्वंका मतौ जुया चाहिँ ब्वनेमाः अयो धाइ चाहिँ जि यक्व ई तक विदेशय् जुल। वया 74 सालय्, 72, 73 ल्याहां वयंका 74 सालय् ब्वं नौबलय् अयो खँ जुल। अले जिं अनं चाहिँ नि का एसे नेपाल भाषा ब्वनेमाः, असिं यायेमाः धकाः अन संघर्ष सुरु जुल। अले जिमित चाहिँ क्याम्पसं का 10म्ह नेपाल भाषा ब्वनीपिं 10म्ह जक मुंका क्यं छिमिसं धकाः जिमित च्यालेन्ज बिल। हाथ्या ब्यूबलय् चाहिँ जिमिसं बल्ल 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 यानाः 10म्ह मुंका। 10म्ह मुंकबलय् उबलय् नं नेवाः मस्त दु, क्याम्पसय् दु, मरु मखु, तर वंसा नेपाल भाषा ब्वना छु याउ? नेपाल भाषा ब्वना छु ज्या दइ? धकाः धाइपिं। तर यानाः जिमिसं 10म्ह उखें थुखें यानाः 10म्ह मुंका। व 10म्हय् चाहिँ नि आः थौं जि थें स्यनामि सुरज तण्डुकार दु, स्वमी डंगोल दु, तोखाय् च्वंम्ह। मखु ला। अले दनि जिपिं थन हे दु। अले अज्या चाहिँ नि अन व संघर्ष टाइम मल का। आः व सुरु जुल का। अले अन चाहिँ गेना आः व जिउ चाहिँ बानी छु धाःसा जिं छु यात उकेत बांलाक यायेमाः धाइ जिउ असिं खः। अले अन 10म्ह मनू चाहिँ 10म्ह खाकिंगा आः त नेपाल भाषा तये माल का, तये धकाः वसिन अन तये माल आः। फइ मफइ थःगु थासय् दु। तर जिउ दिमागय् चाहिँ जिं फुक्क ज्या याना वनी बानी जुया चाहिँ, अले अन न्ह्याउसां जिमिसं तया का। यक्व संघर्ष बाद जिमिसं तया। ख्याच्वः नं वःगु छिमिसं जाँचय् बी खनी मखुत्या। यक्व ग्याःचुका ब्वने सुरु जुल का धकाः धाःबलय् चाहिँ नि अब ब्वंकीपिं मरु, ब्वने थाय् मरु, कक्षा मरु, सफू छु, किताब छु ब्वनिउ धकाः छुं मस्यू। मरु, जिरो लेभल। जिरो। आः श्रावणय् जाँच बी यंगल, वैशाख जुइ यंगल। मखु ला, असार श्रावणय् जाँच जुइ फर्स्ट सेमेस्टरय्, छुं नं मरु। अय् अवस्थाय् नं तर ब्वना पास याना। जिमिसं ला फर्स्टय् 10म्ह तया क्लास जूबलय् चाहिँ नि, व युनियनया क्लासय् च्वना क्लास कया। उकेलाइ चाहिँ नि जि थन्थालक छम्ह ल्वःमंके मज्यूम्ह व्यक्तित्व धाइ चाहिँ नि मदन सेन बज्राचार्य। वय्कः सरं चाहिँ नि जि नेवाः राजनीतिक अभियानय् वना, वय्कःयात नापलाना, मनिष मानव किजां चाहिँ नि जुं चाहिँ नि व नापलाये वातावरण यानादिल। अले वना नापलाना, अले वय्कलं सरं झाया चाहिँ नि, अन श्रीमिला म्याम, मदन सेन सर व नानीहिरा तता एबे वय्कःपिन्सं चाहिँ नि जिमित भोलन्टियर जुया चाहिँ नि व दछि तक चाहिँ नि जिमित अथे ध्यबा म्वायेक ब्वंकादिल। वय् तर उके चाहिँ नि छौ ग्वाहालि तरुं जु थौं नं जिं वय्कःपिन्त यक्व यक्व नमन याना सुभाय् धाइच्वना। जस्ता छिकपिं स्नातक ला छिकपिं ब्वनादिल। अन पास आउट जुल। हाकनं मास्टर्सया लागि खँ वल। गुकथं चाहिँ अन पहल जुल, प्रशासनया लागि जिसे चाहिँ गुकथं इति द्वन्द्वात्मक भूमिका जुल? अले हानं एमएयु खँ वल छि या प्रशान्त किजा दु, रिदेन दु अन, प्रशान्त चाहिँ नि नेवाः युनियन, तोखाय् च्वंम्ह, प्रशान्त डंगोल चाहिँ झी सचिव छान्य जुल। इमिसं चाहिँ हानं झीसं एमए तेउ दाइ धकाः धाल। हानं जि खःला खः, न्हापा ला जि भतिचा पासकं जागरुक जू मखु। तर किजापिन्सं वय्कःपिं न्हापांनिसें जागरुक जुइच्वं जुल, छि लिपा वना चाहिँ आबद्ध जुया चाहिँ लिपा अझ वय्कःपिं नाप चाहिँ कोलाबोरेसन यात छितः। मखु मखु उठो एमएयु खँय्, बिएयु खँय् ला रिदेन, अझ प्रशान्त ला लिपा तिनि वः। जि व इन्द्रमान, रिदेन व इन्द्रमान धुंका, जि शिवराम वनिंगा, प्रशान्त, महेश्वर, अन वना कबिन, जेनिस, सुरज तण्डुकार, एमए भिं वः जुल। मखु ला। एमएले चाहिँ नि हानं एमए तयेत छौ जिमिसं छौ कोर्स तयार हुन्नि अनि 2-4 वर्ष ला निरस्वर तक ला सिके संघर्ष याना बिए तया। हानं एमए तेउ धकाः धाल। हानं छौ ल्वायेत छौ इनर्जी माः। आसिन बाबु, आसिन धकाः धारा, अले मखु या, या धकाः कासा नसन याना। अले उके चाहिँ नि, अले थन्था लग चाहिँ अझ हानं विद्या न्हापा झी पूर्व मेयर, झी विद्यासुन्दर शाक्यजुयात यक्व यक्व सुभाय् धाये जिं। वय्कःया चाहिँ नि पहलं थौं आरआरय् एमए तयाच्वनागु अवस्था दु, एमए चले जुयाच्वंगु अवस्था दु। छाय् धाःसा येँ महानगरपालिकां आरआर क्याम्पसय् एमए ब्वनेत, एमए अध्यापन यायेत चाहिँ नि वार्षिक 15 लाख रुपियाँ बियाच्वंगु दु का। व चाहिँ नि उकिया लागि चाहिँ नि जि स्वयं थः वना न्हापां चाहिँ नि झी चन्द्रमान सर, रिदेन, प्रशान्त फुक्स्यां, सृजन श्रेष्ठ, झी ब्वनामि फुक्स्यां उकी थः भूमिका फुक्स्यां बांलाक यानादीगु दु। अले अन वना चाहिँ लास्टय् चाहिँ नि धिबा समस्या वल, जिमिसं फुक्क असिं दय्का, छुट्टे छुट्टे गन गन खर्च जुइ धकाः चाहिँ नि याना, अले धिबा माःगु अवस्थाय् चाहिँ नि छगू चाहिँ टियु नियम गय् खनी धाःसा 5 दँ तक छुं नं चिज झीसं न्हू सब्जेक्ट चले याये धुंकाः लिपा टियुनं चले याये माःगु जुयाच्वन। व 5 दँ चाहिँ झीसं चले याना क्यने माःगु जुयाच्वन। अले व अवस्था चाहिँ नि अले विद्या दाइनं चाहिँ नि व 15 लाख जुन असिं खः महानगरं, व बिउ चाहिँ नि याना बिल, याना बियादिल। उकिया लागि विद्या दाइत यक्व सुभाय् देछाना नि। वय्कःयात जिमिसं लिपा अन सम्मान नं याना। जस्तो छिकपिन्के ला जागरण दत, छिकपिन्सं जेनतेन यानाः छिकपिं अन हे ब्वनाच्वंगु टाइमय्, आबद्ध जुयाच्वंगु टाइमय् चाहिँ छिकपिन्सं चाहिँ जेनतेन यानाः विद्यार्थीत, ब्वनामित खाकादिल होला। आः छिकपिं नं ला बुलुं पास आउट जुइ, न्ह्याबलें क्याम्पसय् धकाः च्वने फइगु अवस्था ला मरु। आः छि मास्टर्स सिउति, छि थेसिस यानाच्वनादीगु जुल, मखुला। आः लिपा आः थौंकन्हय् नं ब्याचलर्स लेभलय् चाहिँ अन मनूत, विद्यार्थीत मुंके खाकते थाकुइच्वंगु अवस्था दु, मखुला। आः व छगू चाहिँ व पाइपलाइन कथं चाहिँ वयेगु चाहिँ व गुकथं याये फइ थें च्वं छि बिचार, छाय् अन मनूत मवइच्वन? व छगू चाहिँ नि जिं धाये कि छु धाःसा झी नेवाःतय्‌के चेतना, भाषिक चेतना, गथे कि जिं, आः जिं अंग्रेजी स्यना, जर्मन भाय् स्यना, अन वना, स्पेनिस स्यना, अन फ्रेन्च स्यना। व स्यनीगु क्रमय् चाहिँ लास्टय् वयाः तिनि जिं नेपाल भाषा स्यं वया। छाय् धाःसा झीके भाषिक चेतना मरु जुयाच्वन का। एकाडेमिक रूपमा ब्वनेमाः धइगु चेतना मरु खः ला कि भाषिक चेतना मरु खः? भाषिक चेतना मरु झीके। छाय् धाःसा भाषा धइगु गुलि तःधंगु चिज धइगु खँ झीसं चाहिँ प्रायः सुनां नेवाःतय्‌सं चाहिँ भचा मस्यू हे धायेमाः का थन धाल। छाय् धाःसा सःस्यूपिं नेवाःतय्‌सं नं मेगु भाय् लाना वनी। झीगु ट्रेन्ड हे अथे जुयाच्वंगु दु, झीगु देशय् खेँभाय् ल्हाःपिन्सं नं अथे हे खः, मखुला। झीसं चाहिँ नि गय् धाःसा भाषां गुलि परिवर्तन वइ धाइ चाहिँ झीके छगू मरु जुयाच्वन का। जिं नं फ्रान्सय् जिं छकः धाये न्हापा नं फ्रान्सय् चाहिँ जि दुबलय् जिं छगू ब्वना का। छम्ह इटालियन चाहिँ नि च्वइतःगु जुयाच्वन। इटालियन इतिहासकारं चाहिँ नि उगत धाःसा छुं नं सभ्यतायात सिधय्‌के माल धाःसा भाषा आक्रमण याइ जुयाच्वन का मेपिन्सं। छाय् धाःसा भाषा धाःगु छु, मनू चाहिँ सामाजिक प्राणी खः। मनू सामाजिक प्राणी जुयाः जक मगाः, व छुं नं छुं वर्गय् चाहिँ च्वनाच्वनी। अले व दकलय् तःधंगु वर्ग धाइ, संसारय् दकलय् तःधंगु वर्ग धाइ, भाषिक वर्ग खनी का। अले इमिसं अय्‌जुयाः चाहिँ नि स्यूपिन्सं भाषा एट्याक याइ जुयाच्वन, भाषा चाहिँ आक्रमण यानाः चाहिँ नि व भाषा सिधय्‌कल ला व जाति, सभ्यता मरय् वनी जुयाच्वन का। व मनू चाहिँ हाकनं मेगु सभ्यता, व मेगु संस्कृति नालाः वनी जुल। विलीन जुयाः वनी। मखुला। जस्तै आः थ्व छि धयादिल नि, जस्तै छिकपिन्सं भाषाया लागि नं सनादिल, फुक्कं यानादिल। आः लिपांगु अवस्था स्यनामि जुयादीगु दु। स्यनामि जुइबलय् त्यो अनुभव चाहिँ गथे जुयाच्वं त्यो अवस्था छिकपिनि? आः स्यनामि जुइगु खँय् चाहिँ न्हापां दुहां वंबलय् स्यनामि जुइ धकाः जिपिं ट्रेनिङ कयाः वना। ट्रेनिङ खय्‌त ला जिमित ट्रेनिङ कयाः न्हापां धयादीगु खः। अबलय् वंबलय् स्वयां थौंया दिनय् तक स्वयेबलय् यक्व हे बांलाःगु अवस्था दु का जिपिं। झी, जिपिं 172 जना हे बांलाक अछिं यानाः उके थःगु रोल मोडेल भूमिका चाहिँ बांलाक निभे यानाच्वनागु, म्हिताच्वनागु दु धायेमाल। अन वनाः संस्थागत ब्वनेकुथि च्वंपिं झी पासापिन्सं नं बांलाक उकेत यानाच्वनादीगु दु, वय्‌कःपिन्त नं सुभाय्। अले न्हापांनिसें न्हापा वंबलय् चाहिँ नि स्कुलय् गथे धाःसा मस्तय्‌सं, दकलय् न्हापां मस्तय्‌सं, मस्तय्‌पाखें छगू असिं वल का, हाथ्याः वल का। मस्तय्‌सं सायद इमित न्हापांनिसें अथे धाइतःगु नं जुइ फु, छु गथे। मस्तय्‌त चाहिँ नि आः जि म्वाःमदय्‌क छगू बोझ थप हे जू थें जुल इमित। इमिसं चाहिँ नि उइत भचा लछि तक, 15 न्हु, लछि तक चाहिँ प्रतिकार नं यात मस्तय्‌सं। गुम्ह झ्यालं उखे स्वयाः सुंक च्वनाच्वनी, आः थौंकन्हय् छुं धाये ज्यू मखु, छुं याये ज्यू मखु, ब्वने मखु धकाः, मखुला। सुंक उखे स्वयाच्वनी। अले जुजुं छन्हु दिनय् चाहिँ जिं यो बारम्बार धाःगु, जिं थ्व उदाहरण बियागु, स्कुलय् मस्तय्‌त चाहिँ नि जिं व्हाइट बोर्डय् किसि छम्ह च्वयाः क्यना का। अले थ्व छु धकाः रे, किसि धकाः रे। अले किसि गपाय्धिकः जुइ, किसि तःधिकः जुइ। उइत सुनां कन्ट्रोल याइ, उइ ककुइ सु च्वनी, मनू च्वनी, गपाय्धिकः जुइ, थपाय्धिकः जुइ, मनू थें अकय् यानाः जि किसि ला बांलाक च्वये सः जि। मनू चाहिँ जि बांलाक मयाः, जि न्ह्याःसां जिं इमित क्यना का। अले व अपाय्धिकःम्ह किसि, मनू नं अपाय्धिकःम्ह किसित छाय् गल? छाय् चाहिँ नि अछिं छेनय् तौं तौं, छेंगु हे मदय्‌क छेनय् तौं तौं दाइ वं, हि बा बा वय्‌क, मखु ला धकाः धाइबलय् चाहिँ अले मस्तय्‌सं थःथः कथं जवाफ बिल। अले इमिसं चाहिँ बांलाक जवाफ मवः। अले जिं धया का लिसः, इमिसं व मनूनं छाय् याये फु स्यू ला छिमिसं धकाः, छाय् धकाः, छाय् धाःसा व किसिं जि किसि धाइ हे मस्यू। वं थःगु शक्ति क्षमता मस्यू। वं जि किसि धकाः स्यू जूसा व मनूयात वं 6 सेकेन्ड भित्र यानाः चाहिँ काचकुच याइगु, मखु ला, स्यानाबीगु। त अय्‌जुयाः चाहिँ नि झीसं नेपाल भाषा स्यनेमाःगु कारण थ्व हे खः। झी नेपाल, नेपालीपिन्सं, नेपालीतय्‌सं झी सु धकाः म्हमस्यू वनी। नेपाल भाषा ब्वनेमाःगु कारण व खः, इतिहास ब्वनेमाःगु कारण व खः, झीसं छु याना? झी गज्याःपिं मनूत खः, झी पुर्खां छु यानातल, व खँ सिल धाःसा जक झीसं छु याये फु, झीसं छु तक याये फइ धाइ झीके चाहिँ दुने छगू जागरण वइ, आत्मविश्वास वइ धकाः अले मस्तय्‌त बिस्तारं यासेंलि, अले मस्तय्सं थौंया दिनय् तक वःबलय् हमेसा झी नेवाः म्ये हाली स्कुलय्। खुसिगु खँ। फुक्कं नेवाः भाषां फतिं फतले आः खनाः ज्वजलपा गुरुबा, सुभाय् धाइबलय् साधारण खँ जुल। व याइ। आः व गनां चाहिँ नि जुजुं न्हापा चाहिँ नि मेपिं शिक्षकपिनिपाखें नं भतिचा खँ स्वंका धायेमाः अवस्था। अले छम्ह ला न्हापांम्ह हेडसरं ला थ्व छिमिसं अबलय् याजन मा दच्छि टिके जुइ मखु नं धाःगु खः। वय्कलं धाइगु नं खः, न्हापा वय्कः रिटायर्ड जुया वने धुंकल। अले आः थौं तक वइबलय् चाहिँ झी शिक्षक पासापिन्सं नं जिमित नं भचा छकः निकः स्यनाबिल, छिकपिन्सं नं स्यनाबिल धाइबलय् चाहिँ नि सौहार्द वातावरण, सौहार्द वातावरण नं जुल। वय्कःपिन्सं नं सय्केत, आखे बरुपिन्सं चाहिँ नि नेपाल भाषा सय्केत स्वइबलय् चाहिँ थःत भचा गर्वता महसुस जू, थः चाहिँ नि छुं सफल जुल ला। मस्तय् प्रतिक्रिया छु जुल? थौंकन्हय् मस्तय्सं चाहिँ मस्तय्सं ला धायेमाः, मस्तय्सं ला खँ हे मदय्क, मस्तय्सं ला दकलय् बारम्बार वइच्वंगु खँ नं खः। न्ह्याथाय् नं स्कुलय् दकलय् यःपिं नेपाल भाषा स्यनामि धकाः धाइ। आः झीथाय् मेम्ह पासा दु, अनिल महर्जन, वय्कलं चाहिँ नि नेपाल भाषा स्यनामि मध्ये बेस्ट टिचर अवार्ड कयादीम्ह खः। वय्कः लिउलिउ नं मस्तय्सं, जिमिसं न्ह्यागु धाःसां चाहिँ मस्तय्सं म्हां मधाः, न्ह्यागु ब्वंकूसां असिं याइ, अले जिमित यक्व भेले पुं मस्त। खुसिगु खँ। निगुलिं मस्त व शिक्षकपिं नाप जिमि बांलाक असिं याना जुइबलय् चाहिँ नि थौं गर्वता महसुस जू न्हापाया अनुसारं। आः धइबलय् चाहिँ छिकपिन्त सामुदायिक विद्यालयय् च्वंपिं प्रधान अध्यापकपिनिपाखें नं छगू सकारात्मकता, सौहार्द भूमिका दइच्वंगु अवस्था दु। नापनापं शिक्षक सहकर्मीपिनिपाखें नं सौहार्द भूमिका वइच्वंगु अवस्था दु। तर थ्व जुइच्वंगु अवस्थाय् नं छिकपिन्सं चाहिँ हाकनं नेपाल भाषा स्यनामि दबू धकाः चाहिँ छिकपिन्सं निस्वनाच्वंगु अवस्था दु। आः खय्त ला थीथी कथंयापिं स्यनामित धइपिं नं थीथी कथंयापिं राजनीतिक दलयापिं पार्टी संगठन व असिं कयाः चाहिँ छगू आबद्ध ला जुइच्वंगु अवस्था दु। तर छिकपिं चाहिँ छगू विशुद्ध कथं चाहिँ नेपाल भाषा स्यनामि दबू धकाः नेवाःतय्गु ति कुसा संगठन नेवाः देय् दबूयागु ति नेतृत्वय् लानाच्वंगु अवस्थाय् छिकपिं दइच्वंगु अवस्था दु। थ्व खोले यायेमाःगु ति औचित्य व आवश्यकता चाहिँ छु? जिं चाहिँ थुकियात गुगु कथं कया धाःसा खास थ्व यायेमाःगु अवस्था चाहिँ वंगु सेमिस्टर, न्हापाया वर्षय् चाहिँ, न्हापाया वर्षय् सेकेन्ड सेमिस्टरय्, दोस्रो त्रैमासिकय् चाहिँ न्ह्यसः वःबलय् गनं वल, 172 जना न्ह्यसः दय्कूगु मखुत, जिपिं 172म्हस्यां दय्कूगु न्ह्यसः मखु कि, सुं छम्हस्यां मेम्हस्यां महानगरपाखें चाहिँ नि न्ह्यसः दय्का वःबलय् जिमित चाहिँ नि भतिचा अलमल जुल का। उबलय् जिमिसं स्यनातयागु कथं पासाकं कोर्सय् व रिलेटेड असिं मजूगुलिं न्ह्यसः न्यनेगु तरिका झीसं छकलं परिवर्तन वल। एकरूपता खने मन्त। एकरूपता खने मरुबलय् चाहिँ नि छगू एकरूपता खने दय्के माल धाइ हिसाबं चाहिँ नि थ्व नेपाल भाषा स्यनामि दबू गठन याये माल धकाः चाहिँ झी पासापिनि सल्लाह जुयाः झीसं न्ह्यागु चिजय् नं झी 172म्हसिया छगू हे जुइ माल धाइ हिसाबं चाहिँ थ्व नेपाल भाषा स्यनामि दबू चाहिँ नि गठन जूगु खः। तर उकी चाहिँ नि मेगु खँ नं छगू छु दु धाःसा झी न्ह्याबलें झीत चाहिँ नि झी न्ह्यलुवाःपिं दु, गथे कि थन नां मकासे मगाः थें चाहिँ झीत थन व असिं यानादीपिं वरुण सर जुल, गुह्येश्वरी म्याम, विद्या चित्रकार, विद्या दली, झी थन कायाबहादुर सरपिं, मखु ला, सुरेश किरण दाइ दु, अथे अनिल स्थापित दाइपिं, झी यक्व अन झी दाजुपिं दु। वय्कःपिन्सं चाहिँ नि झी न्ह्यलुवाःपिन्सं चाहिँ नि झीत चाहिँ नि मेहनत यानाः छुं फाइदा थःत मकासे चाहिँ नि छुं थः भाषा झीगु, असिं संस्कृति झीगु म्वाकेमाः धकाः चाहिँ नि वय्कःपिन्सं एकदम दुःख सियाः थ्व सफू दय्केगुनिसें पाठ्यक्रम थुके आः महानगर उबलय् विद्या सुन्दर दाइनं, हरिप्रभा दिदीं, यो पुरा महानगर टिम उबलय् उलि सहयोग यानाः उलि साथ बियाः चाहिँ नि थौं 32 जना वडा अध्यक्षपिन्सं चाहिँ न्हापा थः पक्षय् हयाः चाहिँ नि थथे यानाः चाहिँ थपाय्धंक झीसं सुरु याये धुंकाः। आः थुइत जिं चाहिँ छु कथं कया धाःसा झीसं चाहिँ न्हापा न्यासि वने मसःबलय् झी अबुं चाहिँ पतिं ज्वना न्यासिके यंकी। व धाइ मतलब चाहिँ झी न्ह्याबलें पतिं ज्वना न्यासि वने चाहिँ मज्यू। छन्हु जिं झीसं चाहिँ वय्कःपिनिगु नं सहारा जुइ फय्केमाः। मखु ला, झी नं मां अबुया सहारा जुइमाः। अथे चाहिँ झी न्ह्यलुवाःपिन्सं नं न्ह्याबलें यानाच्वने फइ मखु। छन्हु झी थः हे बल्लाना वयेमाः धाइगु चाहिँ छगू संगठन, उकी चाहिँ दकलय् न्हापांया खँ हे पुसा धइगु संगठन, झी संगठित जुइमाः धाइगु खँ चाहिँ थ्व खँ चाहिँ नि खास झीसं थ्व नेपाल भाषा स्यनामि दबू चाहिँ नि न्ह्याकूगु जुल। थुकी चाहिँ झीसं मेगु खँ चाहिँ जिपिं वना चाहिँ नि नेपाल भाषा, छु, नेवाः देय् दबुलिइ चाहिँ नि कुसा संगठन जूगु नं छाय् धाःसा नेवाः देय् दबू धाइ नेपालया नेवाःतय् चाहिँ दकलय् तःधंगु छगू आधिकारिक संगठन खः। व 68 वटा जिल्लाय् चाहिँ नि फैले जुयाच्वंगु दु। कन्हय् छुं नं जुल धाःसा झी वय्कःपिं, जिपिं झी संगठित जुल धाःसा झी छगू जुल आः धकाः फुक्कसिनं स्वयेगु नजरय् पाइपिनि स्वये। अथे जुयाः चाहिँ नि जि 172 जना ज्वना नेवाः देय् दबुइ दुहां वना। अनं चाहिँ नि झी संस्थागत ब्वनेकुथिइ च्वंपिं, बोर्डिङय् ब्वंकाच्वंपिं झी पासापिं नं चाहिँ नि, सेनामी पासापिं नं चाहिँ नि छुं मखुसां 18म्ह, 12म्ह, 18म्ह झी नाप आबद्ध जुइधुंगु अवस्था दु। थ्व ततःधंगु जुया वनी धकाः अझ नं जिं भलसा कयाच्वना। अझ छिकपिन्सं नेपाल भाषा सेनामी दबू दय्कादीगु अवस्था जुल। अथवा लिपांगु अवस्थाय् ला नेपाल भाषा ब्वंकाच्वंगु ला येँ महानगरपालिका जक ला मखु। यलय् दइच्वंगु अवस्था दु, किपुली दइच्वंगु अवस्था दु, तोखाय् दइच्वंगु अवस्था दु, थीथी कथं इपिं पालिकां नं दय्काच्वंगु अवस्था दु। आः वय्कःपिं चाहिँ देशया कुसा संगठनय् छिकपिनिगुलिइ आबद्ध जुइमाःगु खः ला कि, या वय्कःपिन्सं नं लिपा थःथःगु हे कथं संगठन निर्माण याइगु खः ला कि, या नेपाल भाषा ब्वंकीपिं बाहेक नेवाःत ला मेमेगु नं सफू ब्वंकीपिं जुइफु, सेनामित जुइफु। वय्कःपिन्त चाहिँ थुकी वयेगु लागि चाहिँ लँपु चाःगु मचाः छु दु? थ्व सन्दर्भ, थ्व खँय् चाहिँ नि जिं न्हापा, दकलय् न्हापा झी यलय् पवित्र महर्जन जुयात चाहिँ नि जिं फोन याना झी छगू हे छधी जुया वने धकाः जिं खँ तयागु दु। वय्कः नं पोजिटिभ हे दु, वय्कः झाः धयादीगु दु, जिपिं नाप हे 172 जक मखु, आः उकी अन यलय् 40म्ह दु, 40म्ह थुकी स्वाना वनीगु खँ जुइ। अले अन वना जिं केपुली नं दिलकुमारी महर्जन, वय्कःपिं नाप खँ जुयाच्वंगु दु। तोखाय् नं जिं धयाच्वनागु अवस्था दु। अले झीया संस्थागत ब्वनेकुथिं ला वये धुंकल। अन वना चाहिँ मेमेगु भाषा ब्वंकाच्वंपिं सेनामीपिनिगु सवालय् चाहिँ उकी चाहिँ छकः जि थः टिमय् च्वना, छकः सहलह याना चाहिँ नि जक गथे याःसा जी धकाः चाहिँ यायेमाः, छाय् धाःसा याकःचा निर्णय याःसा नं, जिगु 19 जनाया टिम दु आः तत्काल। जिमि चाहिँ 19म्हेसिगु टिम दुगुलिं चाहिँ उकी सहलह याना छु याःसा जी। जिगु बिचार तर वय्कःपिं ला सेनामी ला सेनामी हे खः, मला। वय्कःपिं ला नेपाल भाषा सब्जेक्टया जक ला मखु नि, सब्जेक्टया खँ ल्हाये खःसा ला छिकपिं नं येँ देय् म्हसीका जि, गुपिं ललितपुरया जि, सब्जेक्टया हिसाबय् खँ ल्हाये खःसा, या नेपाल भाषा ब्वंकीपिं न्हापा नेपाल भाषा ब्वंकीपिं, 9, 10य् ऐच्छिक ब्वंकीपिं दइच्वने फु। मला। वय्कःपिन्त चाहिँ छिकपिन्सं कःघायेगु अवस्था व वातावरण सिर्जना जुइ फइ। जुइ फइ, जुइ फइ भविष्य। याना जु, आः छिसं थन धाइदिल, थौं थ्व खँय् जिमिसं चाहिँ न्हूया तिनि। जिं थौं थ्व खँय् चाहिँ आःतक उलि बिचाः नं यानागु मदुनि। जिं आःतक नेपाल भाषा तक सीमित जुयाच्वनागु खः, तर छिसं धाइगुलिं छितः सुभाय् नि धाये। थ्व खँ चाहिँ नि जिं लागू नं याये का। जस्तै आः नेपाल भाषा सेनामितय् ति चाहिँ गुजब गुजब कथं चाहिँ सः ल्ह्वनाच्वनागु दु छिकपिं। छिकपिनिगु ति सः गन उंकाः न्यंकीगु ति खः, थाय् गन खः छिकपिनिगु? जस्तै छिकपिन्त ला पक्का नं काठमाडौं महानगरपालिकां, येँ महानगरपालिकां ला छिकपिनिगु ति संगठन नेपाल भाषा सेनामी दबू नं म्हमस्यू जि, नेपाल भाषा सेनामी दबूम्ह नायः रितेश मल्ल नं म्हमस्यू जि सांगठनिक रूपं। छित ला केवल सेनामी रूपं जक म्हस्यू जि। मला। छिकपिनिगु ति सः त्यःगु थाय् गन खः? जिमिगु चाहिँ नि सः त्यःगु थाय् धाइगु खँ चाहिँ नि महानगरपालिकाय् खः। येँ महानगरपालिका, अवश्य नं येँ महानगरपालिका खः। छाय् धाःसा थ्व येँ महानगरपालिकाय् चाहिँ नि झीगु थ्व गणतन्त्र, स्थानीय सरकारया चाहिँ नि झी स्वामित्वया चाहिँ छगू शक्ति मरु जूसा थ्व थौं दइ नं मखु। अझ चाहिँ नि जिमिगु अभिभावक धाइ येँ महानगरपालिकाय् खः। तर थुकी चाहिँ नि आः छिसं धाइदिल थुकी छगू लकिली, छगू जिमिगु भाग्यवश धायेमाः, थुकी शिक्षा, यो येँ महानगरपालिकाया शिक्षा व स्वास्थ्य चाहिँ नि नायः चाहिँ झी येँ महानगरपालिका 22 वडाय् च्वंम्ह नायः भाजु चिनकाजी महर्जन उकी जुयादीगु दु। वय्कः दुगुलिं चाहिँ नि भतिचा छु आः भतिचा ज्या याये थ्व न्ह्यागु नं समस्या वयाच्वंगु दु। वय्कलं तसकं ग्वाहालि यानाच्वनादीगु दु का। वय्कःयात नं सुभाय् धकाः धाये जिं, विद्या दाइयात, चिनकाजी दाइयात, मखु ला। वय्कःपिन्सं अथे लिपांगु अवस्थाय् नं थ्व हे जि खुला जुल जि नायः जुया अवस्थाय् नं वय्कलं स्वंगू प्यंगू, प्यंगू न्यागू न्याकः जुइगुलिं थ्व चिचिधंगु समस्या वया दु चाहिँ नि झी सेनामी बिचय् अखुन्हु सफू मवः धाइ। गुबलें झीत चाहिँ नि अन ध्यबा तयेमाः वइकं, गुबलें सिलेबस दयेकमाः, गुबलें पोर्टफोलियो दयेकमाः, झी चाहिँ नि छगू एकरूपता वयेकमाः। वयो खँय् चाहिँ नि झी चिनकाजी महर्जन जुं नेपाल भाषा सेनामी दबुइत चाहिँ नि यक्व ग्वाहालि यानाच्वनादीगु दु। हानं व निरन्तरता जुयाच्वनी धइगु भलसा कयाच्वना। अले थन्थालक मेगु खँ चाहिँ नि छगू चा हल्का म्हाइपुसे च्वंगु चाहिँ छु धाःसा झी महानगरय् चाहिँ झी थः मनू धया चाहिँ आः थः मनू धकाः सोचे यायेमाः। उपमेयर जु चाहिँ नि झी सुनिता डंगोल चाहिँ झी थौं उपमेयर जुयादीगु दु। वय्कः चाहिँ न्हापा नेपाल भाषा सेनामी नं जिपिं खु पुचः दु। खु पुचः नेपाल युवक पुचःलय् जि नं खः, जि अन च्वंम्ह चाहिँ संयोजक, उपसंयोजक जुल। अन च्वंम्ह न्हापायाम्ह संयोजक चाहिँ नि झी सुनिता डंगोल हे खः। वय्कः उपमेयर जुइ धुंकाः तिनि आः सुरेश किरण मानन्धर दाइ चाहिँ नि अन संयोजक जुयाः जिपिं उपसंयोजक जुयाच्वनागु खः मखु ला। थ्व अवस्थाय् चाहिँ नि थौं तक वय्कःयात नापलाये फुगु तक हे अवस्था मरु का। जि संगठन धइबलय् नेपाल भाषा सेनामीतय्सं नापलाये फुगु अवस्था मरु। मरु। थ्व चाहिँ नि भचा नेपाल भाषा तयेगु निंतिं ला थ्व दोस्रो कार्यकालय् ला उपमेयर जुइतिं ला तःधंगु जोरबल साथ चाहिँ थ्व भाषायात थन इस्टाब्लिस यायेगु लागि चाहिँ वय्कःया तःधंगु भूमिका दु धइगु खँ दु नि सा। खँ नं थन दु, जिं छगू निगू न्हापा जिं रितेश मल्लयात नापमलाःगु अवस्था खः ला कि नेपाल भाषा सेनामी दबुयाम्ह नायः या पदाधिकारीत नापमलाःगु अवस्था खः ला कि या नेपाल भाषायागु छुं नं ज्याझ्वः जुइबलय्, ज्याखँ जुइबलय् अन मवःगु अवस्था खः, छु दु? आः थ्व खुला न्ह्यः तक चाहिँ नि वय्कलं ग्वाहालि यानादीगु धकाः चाहिँ झी सरपिन्सं नं जिं खँ न्यना। न्हापा यानादीगु नं दु, जब थ्व न्हापा वर्ष नेपाल भाषा चाहिँ नि झी वैशाख 24य् चाहिँ दकलय् न्हापांगु खुसि व बिदा बीमाःबलय् वय्कलं भाषा दिवस खुन्हु। भाषा दिवस खुन्हु बिचय् चाहिँ नि व छकः बिदा जुइ, छकः बिदा जुइ मखु, छकः बिदा जुइ धकाः चाहिँ नि अन स्कुलय् पत्र जुयाच्वंबलय् चाहिँ नि वय्कलं तःधंगु पहल यानादीगु खः। उबलय् चाहिँ नि बिचय् मिटिङ त्वःता झायाः वय्कलं चाहिँ थ्व बिदा बीमाः धकाः यानादीगु व खँ नं लुमंका जिं। तर जिपिं नायः, जिपिं चाहिँ थ्व संगठन दयेके धुंकाः खँ ल्हानाबलय् वस्यां न्ह्यः चाहिँ नि वय्कलं थीथी चाहिँ ग्वाहालि यानादीगु धयाः तानं ताया, थ्व छगू खँ ला जिं सिनं स्यू, थःम्हस्यां स्यू, छाय्धाःसा नेवाः देय् दबुलय् जि भतिचा आबद्ध जूगुलिं नं अन जिं थ्व खँ सिनं स्यू, मस्यूगु मखु। तर अखुन चाहिँ छु जुयाच्वन धाःसा थन बिचय् यक्व थ्व खुलाइ महिना स्वंगू प्यंगू समस्या वःगु दु। अले उबलय् चाहिँ नि समस्या वयेस्यां न्ह्यः हे नं जे थ्व माघय् चाहिँ माघय् 6 गते जिपिं चाहिँ गठन जूगु जुल। अले फागुनय् चाहिँ 10 12 गते अथे जुइका जि उपमेयर जुइत चाहिँ नि छकः नापलाः, जिपिं 19 जनाया टिम दु, टिम नापलाः धकाः चाहिँ माइनिटिङ यानाः चाहिँ व फुक्कस्यां चाहिँ जिमिगु पुचलं नापलाः धकाः चाहिँ नि खँ जूबलय् जि चाहिँ नि अले उपमेयर जुथाय् वना। वनाः चाहिँ थथे थथे दु जिपिं चाहिँ, अले छु कारण, कारण छुं नं मखु, छु कारण धाःसा वय्कःया पदीय मर्यादा। झीत चाहिँ जि थन झी लाइभ टेलिभिजन दु, अय्सां नं जिं छु धाये धकाः धाःसा मेयर साहब नाप चाहिँ झीत जिमिगु टिमत धाये, झीत धाये मखु, जिमि खासै जिमि छुं नं लेनदेन मरु थें च्वं का। छाय्धाःसा झीत गथे लगे जू, जि थ्व असिं भचा अनुभव नं खः राजनीतिक अप्यू। वय्कः थौं दु, कन्हय् मरु फु का। तर सुनिता डंगोल थौं नं दु, कन्हय् नं दु, थन न्ह्याबलें थन नं दइ। वय्कलं उपमेयर जुल नीतिगत ज्याखँ याः जुइ नि सा, जस्तै आः छिकपिन्त नापय् मलाः धकाः धायेवं हे वय्कलं चाहिँ नेपाल भाषाप्रति चाहिँ वितृष्णा क्यन या वय्कः चाहिँ तापाना वन धइगु खँ ला जुइ मखु जुइ नि। मखु, मखु, व ला जिं अभ्यास व उद्देश्य ला वय्कलं नं न्यंगु खँ नि, छिकपिन्त उद्देश्य छु खः नापलायेगु। मला, आः वय्कःपिनि ला 108 ज्या दइच्वन फु। मला, 108 वय्कःपिनि नीतिगत रूपं ज्या याः फु। नीतिगत रूपं ज्या याःगु खँय् चाहिँ वय्कःपिन्सं ग्वाहालि दु कि मरु? दकलय् थ्व थन्थालक पोइन्ट हे थन्थालक ला जिं छु धाये धाःसा न्हापां चाहिँ नि अन छकः झीत, जिमित चाहिँ नि आः पदय् सुसु, कार्य समिति सुसु दु झीत नां छ्वइ धकाः चाहिँ वय्कः पिएनं धयादिल। स्वकीय, जिं चाहिँ नि नां नं छ्वया। व धुंकाः चाहिँ नि आः छिकपिनि उद्देश्य छु छु दु धकाः नं धाल। हानं जिं व नं फुक्कं च्वया छ्वया, मखु ला। फुक्कं याये धुंकाः अले जिमिसं चाहिँ नि खास आइटम नापलायेत स्वइ चाहिँ पदीय मर्यादा हिसाबं जिपिं थें गठन जुल। अब वय्कलं थ्व जानकारी बिउ हिसाबं, इन्डाइरेक्टली ला वय्कलं सिनं स्यू जुइ, मखु ला। डाइरेक्टली चाहिँ झीसं चाहिँ थ्व मान तयेमा धाइ हिसाबं चाहिँ नि झी औपचारिकता, छाय्धाःसा झी थः मनूपिन्त झीसं रेस्पेक्ट असिं तयेमा, हनाबना तयेमा धाइ जिगु चाहिँ नि सोचं चाहिँ झी जिमिगु खँ जुल, टिमय् खँ जुयाः चाहिँ जिपिं याना वनागु खः। अब वनागुबलय् चाहिँ नि थौं तक, फागुन धाइले थौं झी श्रावण थ्यनीगु ल, थौं तक नापलाये पेला न्याला दयेगु ल, मखु ला। आः थौं तक नापलाये तक असिं मजूसेंलि, नापलाये धकाः छकः वनागु ला समस्या ज्वना वनागु नं मखु। लिपा बिचय् वरुंगा तिनि समस्या छगू निगू वल, अब झीसं चाहिँ नि चिनगाजी दाइ नापं असिं याना वय्कलं सह याना जिमिसं फुक्कं सल्भ यानाच्वनागु अवस्था खः। आः तर नापलाये मखं धाःसेंलि आः समस्या गय् याना आवाज गय् याना तक थ्यंके वल। छु हिसाबं छुं समस्या जुल ला, मखु ला, गय् याना गथे याना आवाज थ्यंके धाइ चाहिँ खँ का। जस्तै व, वय्कलं व छिकपिं वंगु माध्यम गलत ताय्कूगु खः ला कि? जस्तै न्हाचः नं धायेधुन नि, जस्तै नेपाल भाषा सेनामी दबुयुति माध्यम, न्हापा सेनामी जुगे हिसाबं माध्यम या मेमेगु न्हाचः छिं धयादिल अभिभावकपिं मेमेपिं दइच्वंति वय्कःपिनिगु माध्यमं वनाच्वंगु अवस्था या आः छिकपिं छगू सक्षम, छगू आत्मनिर्भर जुयाः चाहिँ नापलाः वंगु अवस्था चाहिँ वय्कःयात अन पाखे चित्त दुखाइ खः ला कि? व ला जिं यक्व नक्सां धाये मफु, मखु ला। तर जिगु चाहिँ नि, जिमिगु चाहिँ नि न्ह्याबलें जिमि न्ह्यलुवाःपिं वरुण, मुख्य यानाः वरुण सर खः। न्ह्यागु नं चिज यायेत वरुण सर, अले थन दाइ, झी न्ह्यलुवाःपिं, म्यामपिं फुक्कसिके न्यना जक जिं छुं नं एक्सन कायेत, छुं नं थथे थथे जुयाच्वन धकाः वय्कःपिन्त खबर मयाक या झी शिक्षाया नायः जुयात खबर मयाक छुं नं मयाना। आः नेपाल भाषा सेनामीतय्गु चाहिँ मुख्य समस्या, चुनौती चाहिँ छु छु दु ले? थन्थाय् ला दकलय् चुनौती धाइगु चाहिँ नेपाल भाषाया सन्दर्भय् चाहिँ फुक्क स्कुलय् ला मखु, जिगु स्कुलय् चाहिँ नि जि बांलाः धायेमाः, जिथाय् बिना महर्जन चाहिँ जिथाय् प्रिन्सिपल दु वय्कः। वय्कलं चाहिँ नि बांलाक ग्वाहालि यानादी। फुक्क छु माः, गथे माः, थःम्हेस्यां मन, वचन, कर्म चाहिँ नि फुथे ग्वाहालि यानादीगु दु, मखु ला। तर नं चाहिँ नि बच्छि ति झी आः जि लगभग 86 वटा, 86गू, 84गू स्कुल दनि, ब्वनेकुथि दनिले चाहिँ नि बच्छि स्कुलय् चाहिँ नि, छु धाःसा त पिरियड मगाक ब्यू, नेपाल भाषायात पिरियड मगाक ब्यू। गन पाँच घण्टी दयेमाःथाय्, हप्ताय् छगू सब्जेक्ट पाँच घण्टी, 8 क्लासय् न्यागू घण्टी दयेमाःसा अन स्वंगू ब्यू, निगू ब्यू, अले मेमेगु क्लासय् ब्वंके छ्वयू। मेमेगु सब्जेक्ट ब्वंके छ्वयू। मेमेगु सब्जेक्ट ब्वंके छ्वयू, मखु ला। छाय्धाःसा झी नेपाल भाषा स्यनामित फुक्कं प्रायः नं फुक्क झी नेवाःत तसकं सक्षमपिं मनूत खः। व नं थन नं क्यं। छाय्धाःसा नेवाःत, नेपाल भाषा स्यनामिपिन्सं फुक्कं याये फु। न्हीके नं फु, ख्वय्के नं फु, प्याखं ल्हुइ माःसा प्याखं नं ल्हुइ फु, योगा याये माःसा योगा नं याये फु, इङ्ग्लिस ब्वंके माःसा व नं फु, साइन्स ब्वंके माःसा व नं फु, हिसाब ब्वंके, छाय्धाःसा झी दुपिं मनू, झी त नेवाः धैपिं दकलय् समृद्धपिं मनूत खः संसारय् चाहिँ झी छगू चाहिँ नि असिपिं सभ्यता, नेवाः सभ्यता झी चाहिँ सभ्यतां ज्वनावःगु चिज हो। व नं जिं आः ब्वनातिनि सिल, मखु ला। व दुपिं झी खः। तर व बाहेक नं चाहिँ झी थौंकन्हय् चाहिँ हेडसर मेपिं जुइबलय् चाहिँ नि सुइतं चाहिँ नि थ्व नेपाल भाषा ययाच्वंगु दु, मययाच्वंगु दु। मयःथाय् भतिचा नेगेटिभ कयाच्वंथाय् चाहिँ नि गथे धाःसा पिरियड मगाक ब्यू, मखु ला। अले अन वनाः चाहिँ नि भतिचा चिचिधंगु खँय् नं भतिचा खिचिचि यायेगु, 5 मिनेट लिपासां गनं वनेमाःसां चाहिँ नि छाय् बिदा कायेगु। छिपिं वने दइ मखु थथे, वनीगुसा जागिर त्वःता हुँ धाइगु। अज्याःगु छगू चाहिँ नि, छगू निगू चाहिँ नि थन समस्या चाहिँ नि मरु मखु। थथे थथे समस्या दु अन। मेथाय् चाहिँ मेगु छगू चाहिँ नि, थ्व कथं समस्या चाहिँ छिकपिनिगु संगठनं चाहिँ समाधान याये फइगु अवस्था दु ला, सःते फइगु अवस्था दु ला? थ्व सःतेयात चाहिँ नि झीत चाहिँ नि अभिभावकपिं माः। छाय्धाःसा अन चाहिँ व धाइगु झी आः चिनिकाजी दाइ जुल, शिक्षा चाहिँ नि नायः दु, उपमेयरजु दु। वय्कःपिनिगु सहयोग मरेकं जिं थ्व सःते याये फइ ला अवस्था मखु। छाय्धाःसा याये नं फइ, छुं नं मरेकं नं याये फइ, छगू असम्भव धाइ जिं छुकिं नं मताय्का। अले उके अन्तिम विकल्प छु जुइ धाःसा, छुं नं असि अत्याचार जुल धाइ सडकय् खः। न्हापा नं सडकय् वनाच्वनागु हे खः। जिं धाये नं न्हाचः। थन वनाः चाहिँ वय्कःपिं अभिभावकपिं, वय्कःपिं दतले झी दाजुपिं, झी न्ह्यलुवाःपिं, झी चाहिँ नि मनू अभिभावक दतले झीत चाहिँ नि यक्व झी सुरक्षित हिसाबं चाहिँ नि सर्प पनि नमर्ने, लट्ठी पनि नभाँच्ने हिसाबं चाहिँ झी वने फइ, वने फइ। मखु ला, मखुसा ला झीके अन्तिम विकल्प ला दु। छुं नं मजुल धाःसा सडकय् वनीगु ला दहे दु नि। अच्छा, छिकपिन्सं स्यनामि दबू निस्वनादीगु जुल। आः थ्व स्यनामि दबू नं ला स्यनामितय्गु हक हितया लागि वय्कःपिनिगु सः नं छिकपिन्सं थ्वय्केगु धकाः धयादिल, मखु ला। आः थुकिं चाहिँ गज्याः गज्याः कथंयागु ज्या याइ ले, जब विद्यार्थीतय्गु श्रीवृद्धि यायेगु निंतिं, वृत्ति विकास यायेगु निंतिं, या स्यनामितय्गु वृत्ति विकास यायेगु निंतिं, अज्याः अज्याः कथंयागु पक्षयात चाहिँ छिकपिन्सं चाहिँ गुकथं कयाच्वनागु दु? जिमिगु उद्देश्य व नं दु। व नं याना वनीगु हे खः, मखु ला। व मयाःगु खँ मखु, तर छुकिं धाःसा न्ह्यागु नं चिज याइले झीत चाहिँ भतिचा थन आर्थिक चाहिँ, अर्थ चाहिँ अर्थ मरेकं छुं नं सम्भावना मरु। तर कम से कम थुगुसी निसें चाहिँ नि मस्तय्त चाहे कि न्हापा चाहिँ छगू भतिचा, भतिचा छु यक्व हे राहत जूगु दु। झी चिनिकाजी दाइनं चाहिँ नि प्रत्येक ब्वनामितय्त 100 100 दां बियादीगु दु। व हिसाबं जिथाय् महानगरपालिकापाखें व चाहिँ झीत बजेट तयादीगु दु। मेगु वर्षय् चाहिँ छम्हस्यु 200 200 जुया वइ धकाः धयादीगु दु। अन चाहिँ नि आश याये मेगु वर्षय्। आः थ्व ला नकतिनि धेबा झिकवले अपाय् मने, 10-15 न्हु तिनि दत थ्व 100 दां वःगु नं। आः थ्व आर्थिक वर्ष अन्तिम अन्तिमय् वयेधुंकल। मेगु वर्षय् चाहिँ नि झीसं थ्वस्यां बांलाक स्कुल, इन्टर स्कुल कम्पिटिसन लिपि जुइमा, नेपाल भाषाय् चिनाखँ, नेपाल भाषाय् निबन्ध च्वकिउ, नेपाल भाषाय् चाहिँ नि प्याखं ल्हुइउ, झी पुलांगु, झी चर्या नृत्य चाहिँ नि कम्पिटिसन याकिउ। अले दँय् दसं छकः वा निकः चाहिँ नि झी स्यनामिपिनिगु दथुइ चाहिँ नि साहित्यिक सम्मेलन यायेगु चाहिँ जिगु बिचाः दु। साहित्यिक सम्मेलन याना अन भतिचा झीसं चिनाखँ, अज्याःगु चाहिँ नि झीसं साहित्य, साहित्य धाइ चाहिँ तःधंगु चिज जुया चाहिँ सबै समाज सुधार यायेगु, समाजयात परिवर्तन न्हाय्कं हे न्हाय्कं वजन। साहित्य जुल। अज्याः चाहिँ नि झी स्यनामिपिन्सं चाहिँ नि साहित्य रुचि तया यंके जिके व असि योजना चाहिँ दु। अथवा भतिचा झीसं चाहिँ नि आर्थिक रूपमा घटना वनेगु, घटना परिपूर्ति याना वने धकाः चाहिँ जिपिं उके लँपुइ दु। अथवा निकट भविष्यय् याकनं याना वने। अझ छिकपिन्सं नेपाल भाषा ब्वंका च्वंगु 5 दँ मयाः धुंकूगु अवस्था दु, मखु ला। आः 5 दँ मयाक ब्वंच्वंपिं व मस्त, मखु ला, छगू 1 कक्षा ब्वंम्ह मचा 5 कक्षा थ्यने धुंकूगु अवस्था दु, मखु ला। निकट भविष्य चाहिँ व मस्त नेपाल भाषा ख्यलय् चाहिँ छिकपिन्सं गुकथं परिकल्पना यानाच्वनागु अवस्था दु। झीगु नेपाल भाषा ख्यलय् गुलि तक ग्वाहालि जुइ, गुलि तक वय्कःपिं चाहिँ नेपाल भाषा ख्यलय् दइ थें च्वंगु अवस्था दु। छु आः थनथाय्‌लाक छकूचा छगू चाहिँ नि पुलया ज्या यायेमाःगु चाहिँ थन 8गू धुंकाः 9गू, 10गू, 11गू, 12गू तगिमय् चाहिँ नि नेपाल भाषा मरु। अनथाय्‌लाक छकूचा चाहिँ नि झी फिल इन द ग्याप्स यानाच्वंगु दु। अज्याःगु व प्रदेश सरकार व नीति याकनं वइ धकाः नं जिं भलसा कयाच्वना। व वये धुंकाः चाहिँ नि जिमिसं स्यनाच्वनापिं मस्तय्‌सं कन्हय् वनाः चाहिँ इपिं स्यनामि जुइ। व 100% जुइ मजुइ खँ मखु। तर उकी चाहिँ झी नेवाः मस्त चाहिँ म्हो हे जक दु। पिने पिने च्वंपिं यक्व स्यनामि जुइत थाय् थासय् व मचायाके नेवाः नुगः, नेवाः भावना ब्वलनीगु अवस्था तक दइ कि मदइ या थनिगु संस्कृति तजिलजि। स्यनामि चाहिँ, स्यनामि जुइत धाइ झी थ्व इङ्लिस या म्याथ, साइन्स व सब्जेक्ट मखु। थ्व छाय् धाःसा थ्व ला झी येँ, झीनिगु या झी स्वनिगलय् जक नवाइगु भाषा, थुकिं छुं फाइदा बीपति मखु। उकिया लागि नुगः हे क्वसायेमाः। तर नुगः क्वसाःपिं यक्व मस्त दु। छु बिचार, चाहिँ छु पक्ष चाहिँ मस्तय् चाहिँ यक्व छाप लाःगु थें जुया? झीगु थ्व जिं न्हाचः नं धया, थ्व मेगु स्वयां चाहिँ नि झीगु सभ्यता, नेवाः सभ्यता। जिमिसं थक हःपाः जक बिउगु खः, घ्वाः जक घ्वायेगु खः, मखुला, स्यनामिया ज्या। उकिं चाहिँ नि अले झीगु सभ्यताया शक्ति खः थ्व। नेवाःतय्‌गु सभ्यताया शक्ति खः। झीसं मस्तय्‌त ब्वंकीबलय्, बाखं बिखं धाइबलय् नं झीगु ला येँ, यलय्, ख्वपय् अंगः अंगलय् बाखं दु। आः थौं झीसं चाहिँ नि न्ह्यागु अंग्रेजी ब्वंकाच्वंगु दु, मस्त बिस्तारं तःधिकः जुलिसे इङ्लिस म्ये न्यने मास्ति वइ, इङ्लिस फिल्म स्वये मास्ति वइ। अंग्रेजी ब्राड पिट धाइ, व धाइ, थ्व धाइ, अन म्ये न्यंसां चाहिँ नि फुक्क सिउ सिउ, नेवाः म्ये हालीम्ह छम्हेसिगु नां मसिउ। व छाय् धाःसा मचांनिसें चाहिँ नि झीसं नेवाः संस्कृति, सभ्यता, झी बाखं, लोक बाखं, गुलि नं झीगु चीज दु नि, लोक साहित्यया, लोक असिं गाथाया, उकी असिं मजू मस्तय्‌त। धाइबलय् आःयागु मस्त चाहिँ नेवाः तजिलजि, नेवाः नखःचखःलिसे भ्यलय् पुनावये धुंकूगु अवस्था दु। व चाहिँ इमिसं चाहिँ थःपिन्त नं जातं नेवाः मखुसां नं सभ्यतां चाहिँ इपिं नं नेवाः धइति व भावना ब्वलनीगु अवस्था दु। थनथाय्‌लाक छकूचा चाहिँ जिं करेक्सन यायेत स्वये। नेवाः धइगु छगू जात हे मखु, सभ्यता हे खः। नकतिनि नं जिं तर धयाच्वनागुति मतलब जिं धयागुति व सभ्यता ला व छगूति हके जुजुल। तर लिपांगु अवस्था झीसं जुन गैर नेवाः धकाः धयाच्वनापिं मस्त दु, व मस्तय्‌सं नं जिपिं नं थ्व सभ्यताया अंग खः, जिपिं नं थ्व सभ्यतायापिं मनूत खः धइति व भावना ब्वलनी कि मब्वलनी? व अवश्य नं ब्वलनी, अवश्य नं ब्वलनी। छाय् धाःसा जिं ब्वंकाच्वनापिं, एटलिस्ट जिं ब्वंकाच्वनापिं मस्त, जिं स्यना, जिथाय् जिगु मस्तय्‌सं सुनानं जि नेवाः मखु, जिं इमित छु धाइ, नेवाः धइपिं थ्व स्वनिगलय् च्वनीपिं नेवाः। सुनां नेवाः खँ ल्हात, सुनां चाहिँ नेवाः झी नखःचखः माने यात, नेवाः भाय् ल्हात, उलि दयेवं व नेवाः जुल। छाय् धाःसा जि नं मल्ल खः, जिमि पुर्खा नं थौंस्वयां 1000, 1200, 1500, 2000 वर्ष न्ह्यः स्वये खःसा भारतं हे वःपिं खः। तर थौं वयाः चाहिँ जिगु ख्वालं, पहलं, फुकं जि नेवाः जुल। छाय् धाःसा जिमित स्वीकार यानाः यंकूगु अवस्था खः। अथे यानाः चाहिँ जिथाय् इन्डियनत, इन्डिया, थुखे झी साउथय् च्वंपिं, तराईलय् च्वंपिं यक्व दु। इमित नं जिं व हे कने। मेगु छगू, अले उदाहरण छगू छु दु धाःसा झीथाय् मुस्मांत दु। मुस्मां, अले वय्‌कःपिन्सं चाहिँ छगू भिडियो नं जिं जिके सेभ यानाः तयागु दु। छम्ह झी मुस्मां दाइनं चाहिँ बांलाक धयादीगु दु। वय्‌कःपिं न्हापा 600 दँ, 700 दँ न्हापा वःबलय् थन नेवाः राज्य खः। अथे जुयाः चाहिँ जिपिं धर्म चाहिँ मुसलमान जुल, तर सभ्यता चाहिँ जिपिं नेवाः सभ्यता खः। अय्‌सा चाहिँ जितः, जिं थःम्हेसित नेवार मुसलमान धायेकेत रुचाय् याना। जि चाहिँ नेवाः मुसलमान खः, नेवाः मुसलमान खः धकाः वय्‌कलं चाहिँ नि बांलाक व भिडियो छगू दु जिके सेभ यानाः तयागु। जिं मस्तय्‌त जिथाय् प्रायः मुस्मांत दुगुलिं वय्‌कःपिनि मस्तय् जिथाय् ब्वनामिपिन्त जिं क्यना। मस्तय्‌सं चाहिँ नि जिथाय् जिनाप ब्वंपिं मस्तय्‌सं एटलिस्ट जिगु स्कुलय् जि नेवाः मखु धकाः सुनानं धाइ मखु। हस्, झीगु ज्याझ्वलय् खँ ल्हायेगु ला यक्व हे बाकि दनिगु, ल्यं दनिगु अवस्था खः, तर झीगु इलं भ्याः मलाये धुंकूगु अवस्था दु। समय व संवादया निंतिं यक्व यक्व सुभाय् देछाना। छितः नं यक्व यक्व सुभाय् दु राकेश जु, थौं चाहिँ नि जिगु नुगः खँ चाहिँ थन प्वंकेत छिसं चाहिँ नि ह्वःताः बियादिल। उकिया लागि नं झी नेपाल मण्डल टिभी, राकेश जु, अले झी क्यामेराम्यान दाइ वय्‌कःयात नं यक्व यक्व सुभाय् धासें थौं झी थनं हे बाये का। ज्वजलपा। ज्वजलपा, सुभाय्।